Sońǵı jıllarda elimizde xalıqaralıq keń jámiyetshilikke integraciyalasıw barısında túrkiy tilles xalıqlar ortasında da tıǵız baylanıslar rawajlanıp, xalıqlarımızdıń turmıslıq máplerine tolıq juwap beretuǵın ekonomika, investiciya, innovaciya, transport hám kommunikaciya, turizm, ilim-pán, bilimlendiriw sıyaqlı tarawlarda óz-ara birge islesiwler jedel rawajlanbaqta. Xalıqlardı birlestirip, doslıqtı bekkemleymiz. Mine, usı atamada paytaxtımızda xalıqaralıq Doslıq 2022 festivali bolıp ótpekte. Bayram bayramǵa ulasıp atırǵan bir máwritte elimizge Rossiya Federaciyasınıń Daǵıstan Respublikası jáne Ázerbayjannan kelgen mádeniyat salası wákilleri miymanda. Festivaldiń maqseti, onıń sheńberinde orın alǵan ilajlar jóninde xabarshımızdıń reportajında. Ózbek, qaraqalpaq, qazaq, noǵay, ázerbayjan, túrk. Tariyxı eski Altay dáwirine barıp taqalatuǵın túrkiy tilles xalıqlarmız. Ótken ásir ortalarındaǵı maǵlıwmatlarda túrkiy tillerde sóylewshilerdiń ulıwma sanı 130 millionnan aslam dep kórsetilgen. Dáwirler, jıllar ótip, siyreksip qalǵan mine bul tuwısqan eller menen baylanıslar qayta janlanıp, barǵan sayın nıǵayıp atırǵanlıǵınıń bir nıshanı, Doslıq festivali. Respublikamızǵa keliwi menen-aq miymanlar Qaraqalpaqstan Respublikası tariyxı hám mádeniyatı mámleketlik muzeyinde boldı. Bul jerde olar eksponatlar menen tanısıw barısında qaraqalpaq xalqınıń tariyxı, etnografiyası, ózine jarasa flora hám fauna dúnyası, materiallıq hám ruwxıy baylıqları jóninde kóp ǵana maǵlıwmatlarǵa iye boldı. Mına bizlerdiń milliy naǵıslar. Álbette, hár bir millettiń naǵısı bul óziniń mánawiyatı, yaǵnıy духовность, mádeniyatı, tariyxı, qanday da bir bay bir tariyxıy mánilerdi, kúndelikli turmıs tárizin kórsetip beredi da. Qaraqalpaq, noǵay xalıqları túbi bir túrkiy xalıqlar. Bizge basqa tildiń zárúrligi joq. Demek, bir-birimizdi túsine alamız. Daniyal, mine, házir Qaraqalpaqstanǵa keldińiz. Bul birinshi ret pe? Birinshi ret kelip turıq. Aha. Birinshi. Qaysı nárseler sizge unadı? Ne nárseler tásirlendirip atır? Búgin biz keldik, bizge shaqırıw keldi Ózbekstan eline. Sonda kelip, Buxarada biz festivalda bolıp keldik. El ara festival boldı, Doslıq 2022 degen. Men sonı júrgizdim sol festivaldı, biziń Janım Musaeva yırladı. Sonnan beri ózimiz ayttıq, mına áziz dosımızǵa, qaraqalpaq, xabar etshi, biz barǵımız keledi onda. Biz júregimiz tartadı xalqımızǵa, nege dese dos xalıq, elimiz de bir, tilimiz de bir, dinimiz de bir. Bári zatımız da bir, ayırǵanday bir zat joq. Soǵan kóre mine búytip keldi, saw bolsınlar, jetekshilerińiz bizdi xosh etip aldı, shaqırdılar. Mine búgin kelip turıp bek súyinemiz. Nege dese qaraqalpaq bizge dos xalıq. Men óz rayonımda, Daǵıstanda, Stavropolde soraǵanda biziń aqsaqallardan qay zaman bolǵansız, olar ayttılar, 35 jıldıń aryanında, 1987-jılda ızǵı qarsı mında bolǵanlar. Em qaraqalpaqlar onda da kelgenler. Sonnan berli qatnaw bolmaǵan, 35 jıl. Mine, Allaǵa shúkir, búgingi kún keldi. Qatnap turmız. Men úmitlenemen, mine, búginnen alıp baslanar qatnawımız bir-birimiz benen. Sonday madaniyat zatında, sırasında, saniyat sırasında, basqa sıralarında, biznes sırasında, может, birewler zat eterler. Qullıq sırasında, is sırasında doslıqtı tutarmız dep oylayman, áldek solay bolar dep oylayman. Mádeniyat, etnografiya uqsas pa bul jerde eki xalıqtıń? Qay dárejede uqsas? Bári zat uqsaydı. Mine, áli muzeyge kirip shıqtıq. Mine, saw bolsın, siz gidińiz kórsetti bizge. Kórgen, kórgen zat bári zat uqsaydı. Mine, qara úyre deysiz, biz terme deymiz. Ishinde bári zat ta bir, ne bilezikler, ne kiyimler, ne etikler, ne tariyxımız, kóp zat bir, qumǵanlar, neler. Bári zattı qusatıp, búgin ózimizge qarap, noǵaydıń muzeyinde júrgendey boldım men búgin. Qaraqalpaqstan Respublikası Igor Vitalevich Savickiy atındaǵı mámleketlik muzeyde bolǵan sayaxatta miymanlardı xalqımızdıń bay mádeniy miyrasları menen tanıstırıp, bir-birimizdi ele de jaqınnan tanıw, biliw ushın jaqsı bir imkaniyat jarattı. Festivaldan gózlengen maqset te xalıqlar arasındaǵı doslıqtı bekkemlew, qarım-qatnastı kúsheytiw, sırt elli kórkem óner sheberleriniń globallıq sociallıq tarmaqları arqalı jáne sırt el telekanalları járdeminde qalamızdıń abıroyın ele de arttırıw, turizmdi úgit-násiyatlaw. Álbette, festival sheńberinde elege shekem usı ózbek, qaraqalpaq, qazaq, ázerbayjan, rus, noǵay xalıqlarınıń doslıǵın ele de bekkemlew. Bul doslıqtı bekkemlew arqalı keleshekte elege bunnan bılay da birge islesiw boyınsha da bir úlken túrtki bolıp esaplanadı dep oylayman. Festival dawamında qaraqalpaq milliy qosıqları, qaraqalpaq milliy folklorları da, álbette, bunnan tısqarı, baqsı hám jırawlarımızdıń shıǵıwı, miymanlarımız ushın óz aldına baqsı-jırawlardıń koncert baǵdarlamaların da shólkemlestiriwdi maqset etkenbiz. Bunnan tısqarı, qaraqalpaq milliy taǵamların tayarlaw boyınsha master-klass, yaǵnıy sheberlik sabaqların shólkemlestiriw maqset etkenbiz. Bul process dawamında miymanlar qaraqalpaq milliy taǵamlarınıń tayarlanıw processleriniń gúwası boladı, ózleri de qatnasadı bul boyınsha hám de, álbette, bizlerdiń milliy gastronomiya menen de jaqınnan tanısıp aladı. Áyne usı máwritlerde paytaxtımızdaǵı amfiteatrda ellerimiz kórkem óner sheberleri, estrada qosıqshılarınıń qatnasıwında koncert bolıp ótpekte. Delegaciya aǵzalarınıń saparı sheńberindegi ilajlardıń barısın keyingi baǵdarlamalarımızda jarıtıp baramız.